Aji bi moi la sadi la dukan te jabo, apna khan ke mobile ke kiman aro earphone, mobile la accessories, etu khan ke kiman ki ki ase, etu khan sob dekhai dibo. Moi la etu sadi la dukan te jabo, tai ke jai kena hudi sabo. Tai la dukan etu ase. Hello, Sadi, good morning. Oh, morning. Kenekua ase, kokai? Bhal ase o. Acha. Apuni bi bhal ase na? Hoi, hoi, moi tu bhal ase. Apuni etu viewers khan karone apuni la dukan te mobile tu Hoi, hoi, pai jabo. Aru kiman dam dam ase aru ki ki dukan laga olop karone koi dibo. Sai lobi, sai lobi, hoi, dekhai dibo. Etu sabi, moi usor te Realme laga na, Hoi, hoi. 12X ekdom notun model ahise, etu ekdom latest model ase. Hoi, aru hoi. Infinix Smart 8 HD na, etu tu 3 GB RAM, 64 phone memory, hoi, aru hoi. Etu ase apuni ki 12 GB RAM, 128 phone memory. Hoi, hoi, aru hoi. Ase apuni ki etu Realme C61 tu na, notun model ahise, Realme C51 pai jabo, Redmi A3, etu tu 3 GB RAM laga, Realme Narzo 60, hoi, etu hoi. 6 GB, 8 GB RAM, 128 phone memory. Hoi, hoi. Etu ekta sabi, etu moi cholai ase Realme Narzo 60 Pro 5G na, etu Hoi, to hoi, hoi. Apuni ki waterproof ase. Hoi, hoi. Etu te hoi. Pani bi, apuni waterproof mane pani te pelaise koile bi biya nohobo etu. Hoi, phone tu. Hoi, hoi, hoi. Aru moi ki etu apuni sai lobi, accessories bi headphone khan lagise koile pai jabo. Etu temper khan dekhai dibi viewers khan ke na. Hoi, etu hoi, hoi. HD temper ji model lage lage na, sob model te pai jabo. Ekso ase HD Plus, etu khan tu HD Plus ase, ekso te pai jabo. Hoi, hoi. Aru etu apuni ki ase, normal tu na, flexible ase, hoile bi etu ase 50 te pai jabo. Acha, headphone acha. Ji model lage, lage pai jabo. Aru apuni ki etu earbuds na, Hoi, hoi. Apunaluke ji model lage earbuds khan pai jabo. Hoi, hoi. Aru etu Dam tu olop koi dibo, dam tu paribo? Moi milai dibo. Apuni laga channel te ahise koile sai kena manu khan na, viewers khan nimite moi tu phone khan loise koile moi logote etu ekta free dibo earbuds. Hoi, phone, hoi. Phone loise koile logote earbuds free dibo. Aru etu moi laga neck belt khan laga stock tu dekhai lobi apuni. Hoi, hoi, etu hoi. Neck belt khan loise koile bi pai jabo. Hoi, hoi. Ekdom 250 pora start ase aru latest model khan bi ase na, Hoi, hoi. 1000, 2000 enekua khan bi ase, pai hoi, jabo. Hoi, hoi, aru hoi. Display repairing khan bi lagise bole pai jabo. Etu mobile laga display tu apuni bonaise bole moi dekhai di ase, apuni ki phone laga display na. Hoi, hoi. Etu ase Realme 9 Pro laga display, original ase. Etu hoi, mane hoi. Apuni 1500 te pai jabo, normal khan 1000, 1200 enekua te pai jabo. Hoi, hoi, touch hoi. Kata laga machine ase, touch katise bole tu apuni ki etu 300-400 te simple touch tu hoi jabo. Hoi, hoi. Aru display logote logaise bole 1000, 1500 te sob model laga pai jabo. Hoi, hoi, hoi. Aru etu battery bi stock ase, battery laga bi pai jabo, ji model lage na, battery khan bi pai jabo. Hoi, aru hoi, hoi. Cover bi ase, sob model laga cover hoi, khan tu hoi. Pai jabo. Apuni laga tu aru dekhai dibi aru apuni bi olop Phone laga cover na? Hoi, phone cover khan bi sob pai jabo apuni na, ji model lage, speaker, gana laga na, Hoi, hoi, sob hoi. Pai jabo. Acha, to acha. Moi laga dukan tu cable khan bi dekhai dibi olop, etiya tu aru. Hoi, hoi, hoi. Etu cable khan tu kiman pora? Etu khan cable tu 50, 100 laga ase, etu packet ase, to sai lobi. Etu packet laga khan tu olop dami ase, etu sabi packet na. Packet ase, etu khan tu 100 te ase, normal khan loise bole 50 te pai jabo. Cable, data cable, hoi, Type hoi, C hoi. Laga ase, 150 ase, 150, 200, charger, Type C, original, normal sob pai jabo. Hoi, hoi, hoi. Ji model lagile bi na, Hoi, aru hoi, hoi. Temper khan bi ase, apuni na. Hoi, hoi. Kunba manu loise koile loi ahibi apuni bi. Aru moi tu offer te dibo. Etiya hoi. Season ahi kena sumai ase, mobile laga etu pora. Aru etu Redmi ase, mobile Redmi laga na. Hoi, to hoi. 3 GB RAM, etu apuni pai jabo, etu 7000, 7500 enekua te. Hoi, etu hoi. Ase 65 laga ase, hoi. Etu phone tu sai lobi ekbar. Etu phone tu ase 6500 laga, 4 GB RAM, hoi, hoi, 64 hoi. Phone memory, Infinix laga, latest model ase, gaming phone ase. Hoi, hoi, hoi. Etu ase apuni ki 5G laga, 5G te tu apuni 10% discount pai jabo. Aru apuni laga channel te aha manu khan ke olop bishi ke moi latest di dibo, apuni ki offer tu na. Moi la channel sai kena ahise hoi, koile etu. Hoi, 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 olop bishi moi di Hoi, dim. Kiba ekta discount dibo mane. Hoi, hoi, discount te moi di dibo. Aru acha. Logote etu earbuds ekta free pabo. Phone acha, loise acha. Bole, ei ha, ha. Phone, headphone, temper, ei sob free pabo. Hoi, hoi. Smartphone te na, chutu wala ke bhi? Smartphone te, smartphone. Oh, chutu wala loise bole sirf headphone pabo. Hoi, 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 hoi. Etu normal aux, etu apni ki kan te hala laga, etu pai jabo. Acha, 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 acha. Etu moi laga Vivo Dubrijan Dolong usor te first notun dukan ase. Hoi, hoi. Aru Naginimora pora aha time te left side te thaka tu. Left side te ase, hoi. Hoi, hoi, hoi. Thik ase. Etu back side laga moi laga etu company laga board ase, etu bhi dekhai dibi. Hoi, hoi, hoi. Etu customer bole kiya na? Ene. Etu tai show karone bona laga ase, etu bishi sundor ase. Iman dangor ki mobile te capture kuri kena bhi khotom kuribo napare.